An paing kowos nuh kwewa ke kuh se inge. Kuht ahkolah in ahkfahsrye mwe lutlut ke kuh se inge, an paing kowos, Minister Frank, ac kowos akihlen pa oasr yohrohsr inge, elan kahsrwe kuht ke mwe lutlut ma oasr uh. Na pacl se inge nga kahslah ke on soko inge, fah siyuck lah Leum in kahsrwe kuht ke sie pruhe ah, in kahsrwe kuht. Nuhnak muhnahs wi kuht, click-ye like kuh share ke pacl se inge. Sang on soko inge na kuht fah kuh in kahslah tuhkweni lasr uh ke pruhe ke pacl se inge. Paing kowos ac kuloh ma luhlahp, ma se met nuh kwewa nuh suwos nuh kwewa. An lihksreni akihlen Minister Frank ke kuh se inge elan kuh in kahsrwe kuht ke pruhe, fah kuht kuh in fahsr nuh met. Minister Frank, nuhnak muhnahs kahsrwe kuht ke pruhe, fah fahsr nuh met ke tuhkweni lasr uh. Kuloh ma luhlahp, paing kowos nuh kwewa, kuht tuhkweni pruhe ke pacl se inge, kaksakihn God. O Leum God, kom Leum lasr, kom God fuhlwactlacna, kom God moul sefanna, kom God kuhlacna, pahkotwen wolacna, ma wo ma kena tuhkuh yurum me, ma wo nuh kwewa ma yurum me. Kuht kuloh ma luhlahp sum ke pacl wowo se kom akihlen nuh sesr, ke ma nuh sesr. Kuht in kuh in sifilpac muhtwacni ke kahs lom. Pwacnwacng na met liki kuht fahsr nuh met ke kahs lom, ke srihpen kahs lom moul kuh ac kahs lom tuhkuh yurum me, ahkfohnye lah, ahkfalye lah ma nuh kwewa ma fal in ahkfalye. Nuhnak muhnahs nuh sesr, ahknwacsnwacsye kuht ke pacl se inge. Ahknwacsnwacsye nga in muh kuh in tuhkuh in wi sramsram ke kahs lom. Kuloh ma luhlahp sum ke pacl se inge, ac na in ikacslah pac insiyacsr nuh kwewa, sesr in kuh in porongo ke kahs wolacna lom, kahs moul lom. Nuhnak lahn tuh insiyacsr in kuh in ikacklah pac ke pacl se inge, Nguhn Muhtahl lom in kuh in muhta in kuht, in karihngihn kuht, in kuh in wi kuht ke lusen pacl ma kuht muhta in engyeng ke kahs lom. Kuloh ma luhlahp sum ke kahlwem ma kom ase nuh sesr, kuht nuh kwewa in kuh in eis ke pacl se inge in ahkolah, in se ahkolah nuh ke kahs lom. Tari lah ma luhlahp ke mwet lom ma kom ase pac, akihlosi pac nuh ke online uh ke pacl se inge elos in wi kuht sie sin sie ke kahs wolacna lom. Kuht pruhe ohinge, sot kuloh ma luhlahp sum ac kaksakihn kom ke ma wo nuh kwewa ma kom ase nuh sesr. Kuht pruhe ke inen Jisus Mwet Lahngo. Amen. Kuloh ma luhlahp, Pahpah Tekin. Kuloh ma luhlahp, ma se met ngan kuh in weluhl Minister Frank in kaksakihn God. Kuloh ke kuht kuh in tuhkuh wi kowos. Nga ac tuhlahllah nuh suwos nuh kwewa ma tuhpan mwe lutlut uh kuht in tuhkuh ke alu alkosr tahfuh, ke kuhtuh srihpac, ac kuht pahtlac, tuhsruhktuh ke kuht ahkolah ke pacl se inge uh, wi kuht in se ahkolah ke mwe lutlut se ma oasr uh, pacl uh pa inge, sang on soko inge in ikacslah muhtuhn insiyacsr, awi nuhnak lasr uh, na fah Minister Frank el tuhkuh in orwaclah luti lal ma el ac kuh in kahsrwe kuht ke lwen mihsenge uh, ke program ma kuht ahko nuh sesr kwewa mihsenge uh. Paing, Mister Luke. Longkelen na le wangin na misa yuru. Kom fin James me kamo wo, sang na se me mana so. Ene ta ene na lo. Lena le me kami ko. Imo lo. Sang kwewa me mana so. Na sing le. Kena ta kena komi mana la. Wangin si asaya pa lenai. Lena le me kami ko. Imo lo. Sang kwewa me mana so. Na sing le. Ene ta kena komi mana la. Wangin si asaya pa lenai. Lena le me kami ko. Imo lo. Lena le me ko la. Fuhsr ke yohk ima pespes. Leum kuhlwacng, fahsr up kuh yohk. Srihsrihk nuh sik, ine kihn po. Ine sahp usra yuruk. Ac ke ngan in sie, Leum Jisus in kami ko, in mulo. Sang kwewa me mana so, na sing le. Ene ta kena komi mana la. Wangin si asaya pa lenai. Lena le me kami ko, imo lo. Sang kwewa me mana so, na sing le. Ene ta kena komi mana la. Wangin si asaya pa lenai. Kuloh ma luhlahp. Pacl uh nga fahk nuh ma Minister Franklin kuh in kahsrwe kuht ke mwe lutlut se ma oasr ke ekuh se inge, ac paing kowos nuh kwewa ma utyak ke pacl se inge. Leum Frank. Kuloh ma luhlahp Deacon Driscoll ke ahknuhye mwe sramsram lasr uh. Kuloh ma luhlahp sin God ke met liki nga fahsr nuh ke mwe lutlut uh, ngan kuh in akihlen kowos nuh kwewa. Nga luhlahlfongi ma Deacon Alik Kopit pa inge. Kuloh ma luhlahp sum, ac kwewa pacna sum, Deacon Isa, Tama ac fin acn Honolulu, ac kwewa pacna sum, Erlinda fin acn Honolulu, Erlinda Isa, kuloh ma luhlahp sum ke oasr lom an pac. Deacon Alik el tuhkuh fahk ma lwelah Leum elan wi kowos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke kuh sasuc ingacn. Finsrak lasr uh, in orekma lasr uh, in kuh in ohiyac ye muhtuhn Leum. Ma kuht ahkfahsrye inge, in tiac ma yohrohsr sifacna, in tuhkuh oaki kuht ke akwuck ma Leum God El oaki nuh sesr, kuht in fahsr kac. Mweyen nga kom ac sahflahiyacn ma nuh kwewa nga kom sokwack tuh na ahkostwen. Finne oasr luhngse lasr nuh sin Leum, finne oasr luhngse lasr nuh sin God, na kuht ac ahkostwen nuh ke ohiyac nuh kwewa ma El oaki nuh sihk tuh. Na pwacnwacng ohiyac kuh, nga kom ac muhta ke mwe lutlut se lasr nuh ke Wednesday ingacn, mwe lutlut se ingacn pa nga kom ac muhta ke ohiyac kuh, nga wi ikuhs ke pacl se inge in ahkkahlwemye lah oasr kuhtuh ma sikyak nuh ke scheduling lasr uh, na pwacnwacng ma ingacn tuhkuh ke pacl se inge kuht in ahkfahsrye, pacl luhn God uh pa wo emet uh. Na pwacnwacng lwelah nuh sihk kom in tuhkweni oasr ikbolac pac ke pacl se inge, engankihn lah ma inge ne sikyak ohinge, srackpacna oasr pacl lasr kuht in fohlohk in ahkfahsrye kahs luhn God uh. Kuloh ma luhlahp Deacon Driscoll ke kahlwem ma oasr yurum, in kuh in akiyac falkacsr, in kuh in akiyac kuht in nuh ke pacl se inge kuht in kuh in fahsr nuh met. Tamuhlwel Sarlel, srackna oasr fin acn Honolulu, ahkfahsrye pac ma kunacl ma fal lwen ahkfahsrye ke pacl se inge, na pwacnwacng kowos akihlen lah kuht pa inge muhtwacni ohiyac kuh in sramsramkihn kahs luhn God. In lohm uh oasr pac ninac lasr lohm uh, tuhlihk wiyuck nuh kwewa oasr lohm uh pac tuhkuh muhtwacta pac falyang nuh ke ohiyac ma fal lwen uh nuh sesr kuht in tuhkweni sie sin sie ke kahs. Elos in wi kuht muhta porongo pac ke kahs luhn God ma tuhkuh nuh sihk ke mihsenge. Nga muhtwacwacack sramsram ke mwe lutlut lasr uh, mwe nuhnak lasr nuh mihsenge uh, ac finne oasr ohiyac se ma fal in ahkkahlwemyeyuck tohkoh fahlac, Tamuhlwel Driscoll el fah karihngihn pacl se ingacn, nuh ke in kahsrweyang pac nuh ke mwe fahkwack lasr uh. Sifac se lasr inge kuht sramsramkihn fong. Kuht sramsramkihn fong sifac se lasr inge, oasr yohrohsr tari pac mwe lutlut se inge. Sifac lasr uh fahk muh, akwuck nuh ke kuhfa in ahluhkwelah ip se met. Exodus 12, fuhs 43 nuh ke 50. Akwuck nuh ke kuhfa in ahluhkwelah ip se met. Kuhfa in ahluhkwelah, nga kom kahlwem ke kuhfa se inge lah el ahkfahsryeyuck. Kuhfa se inge el ahkfahsryeyuck inmahsrlon sucu. Kuhfa se inge el tiac ahkfahsryeyuck pac nuh ke nien toeni luhlahp se kuh fuhkah kuh, el akwucki nuh ke atacn family setting ma ahkfahsryeyucklac in lohm se pacna ingacn. Kuhfa se inge ahkoeyucklac in ahkfahsryeyucklac ke acn se na ma mongo ahkmoulyeyucklac we, ahkoeyucklac nuh ke kuhfa se inge mongolac pacna nuh se ingacn. Ohiyac ma akwucki nuh sesr ke ma Leum God El sang nuh sel Moses ac Aaron in kol ma tuhlihk nahtuhl mwet Israel liki acn Egypt. Nga kom kahlwem ke ohiyac nuh kwewa ma tuhkuh ke muhtwacngalos fin acn Egypt ke yac 430. Na ke pacl se inge ke Leum God El porongo tuhng lalos ac liye kweok lalos ac El luhngse elos yohk. Na pwacnwacng El akihlen Moses in el pa mwet kol se ma in kololos me liki acn Egypt ke sruoh lalos. Ke pacl se inge ke inmahsrlon mwe kweok ma Leum God El tuh lwelah nuh selos nuh ke plagues ma kuht pahngon kac uh, mwe kweok ingacn ma 10 ma El akiyac, mwe sramsram se ma sikyak fohlohklah ke kuhfa in ahluhkwelah se inge, sikyak ke mwe kweok se ahksingucul. Mwe kweok se ahksingucul ingacn pa nga kom kuh in som nuh ke rit lasr uh ke Exodus 12, el sramsramkihn nuh ke puk luhn Exodus, el fahfahsr, el sramsramkihn ke misac luhn wonsese nuh kwewa ma Leum God El ac eslah ke wonsese, ke tuhlihk mukul se met ke sucu se. Pa ingacn ohiyac se ma El sang nuh sin tohkohsrah luhn acn Egypt in kuh in akihlen lah pwacye Leum God pa inge, Leum God pa mukwikwi inge. El ikacs muhtahl nuh ke srangosra lal nuh ke in fuhlwelah tuhlihk nuhtin God liki sruoh lalos fin acn Egypt. Ahksingucul pa El sramsramkihn nuh kac inge, in kuh in onwelah tuhlihk mukul mahtuh se met in sucu. Na ohiyac na upac se pa ingacn ke kuht riti kac uh, ke in fong se ingacn, arulacna yohk puhsren mwemwelil ac tuhng fin acn Egypt ke srihpen ohiyac se ingacn. Met liki na sikyak ma inge nuh kwewa, Leum God El sapkihn nuh sel Moses, elan kuh in orekmakihn srah in kosro inge in kuh in mosrwelah muhtuhn srihn lohm selos uh, sru in lohm selos uh, in oraclah ohiyac se ingacn, srah se ingacn in kuh in mahkiyac. Ke pacl se ma nguhn in misac se inge tuhkuh ke God El ac kuh in sahkuhnlah wonsese in sucu nuh kwewa, sramsram yohk ke ma se ingacn, in kuh in mahkiyac nuh selos lah nguhn in misac se inge in fah oruh akihlen ac pahselah lohm selos uh. Sapkihn nuh selos pac elos in tiac pac illac nuh likin um uh, elos in muhtana in lohm uh ke puhlan pacl se inge. Na ke sikyak ma inge, tuhkuh na yohrohl tohkohsrah elan kuh in pahnglol ma Moses ac Aaron in sramsram nuh selos in sahklahk sracklah mwet Israel inge, pwacnaloslac, elos in illac liki acn Egypt. Mweyen El akihlenwack tuh elos fin sifilpac muhta elos ac kweok liki met ah. Na pa inge El fahk muh elos in illac ac pruhe nuh sin God tuh God in kuh in ahkinsewowoyacl pruhe kac. Na ke elos illac inge, elos us pac ma elos kuh in kuhpahni ke pacl se inge, na ke nga kom kahlwem ke, el sramsramkihn ke bread tiac puhlohl se inge. Bread se ma wacngihn ma puhlohl kac, flour se ma wacngihn ma puhlohl kac. Ke srihpen ingyak lalos in kuh in illac, elos us na bread se ingacn, illac flour se ingacn, na elos tuh fah ahkmoullac lah kacn ma elos oasr we ke pacl se inge. Na, ke sikyak ma inge nuh kwewa, elos tuhkuh liki acn Egypt. Na, ke srihpen luhlahlfongi lalos sin Leum God, ac ahkostwen lalos, elos pa in moullac, tuhlihk nahtuhlos ingacn, wonsese nahtuhlos ingacn, pa in moullac liki plague sahflah se inge. Na tiac ma fihsrwacsr pa inge. Mwe kweok ke sihmlac, mwe kweok nuh sin mwet Egypt, ke srihpen srangosra lal tohkohsrah in fuhlwelah mwet nuhtin God, tuhlihk nuhtin God in som liki acn we. Sikyak ma inge elos kweok kac. Na Leum God El sapkihn nuh selos ke elos tuhkuh ingacn in yac se emet, tukun na elos illac Egypt an, calendar lalos uh, nahtuhlos uh in iklac. In akihlen lwen se inge, muhtwacwacack ke illac lalos, elos calendar sasuc. Na El akiyac nuh selos ma fal elos in ahkfahsrye ke kuhfa in ahluhkwelah se inge. Na pa nga kom tuhkuh nuh kac mihsenge uh. Oasr ohiyac ma nga kom ac tuhkuh in kuh in akihlen nuh ke kuhfa in ahluhkwelah se inge lah meac Leum God El sapkihn nuh sel Moses ac Aaron in ahkfahsryelah ke pacl. Mwe rit lasr oasr ke Exodus 12:43 nuh ke 50, nga kom muhtwacwacack liye fuhs 43. Subtopic se ingacn fahk muh akwuck ke kuhfa in ahluhkwelah. Leum God El fahk nuh sel Moses ac Aaron, pa inge akwuck ke kuhfa in ahluhkwelah. Ma inge ma fal, ma inge ma ac fah ahkfahsryeyuck. El sramsram ke sapta se ingacn 43, pahlah in ahkuhtweyac lah, pa inge akwuck ke kuhfa in ahluhkwelah. Wacngihn mwet sac fah kang mwe mongo ke kuhfa in ahluhkwelah. Wacngihn mwet sac, ma se inge design nuh sin Israel. Tuhsruhktuh, kuhtwena mwet kohs suc kowos molwelah ke mani, kuh in mongo kac, kowos fin kosraelah, elos enenuh in kohsrkohsrlah met liki. Kuht esam ke olwelah se ingacn circumcision. Kuht esam ke ohiyac se ingacn in kohsrkohsrlah. Wacngihn mwet fahsr, kuh mwet orekma suc eis molo, kuh in mongo kac. Elos tiac kuh in wi mongo kac. Mwe mongo nuh kwewa fah mongolah in lohm sena ma ahkoeyuck we uh. In tiac utucklac nuh likin um uh, ac nikmet kotweyac kuhtwena sri ke kosro inge. Mwet Israel nuh kwewa fah ahkfuhlwactye kuhfa se inge. Fin oasr sie mwet sac muhta inmahsrlowos, ac luhngse wi ahkfuhlwactye kuhfa in ahluhkwelah, in suhnakihn Leum God, lwelah, el ac mukul nuh kwewa in lohm sel in kosraelah met. Srackpacna circumcision se inge. Nuh sin mwet suc, kuh mwet ma isuslac nuh ke community se lalos inge. Na el ac fah oacna sie mwet isuslac in facl Israel, el fah kuh in wi ipeis ke kuhfa. Mwet ma tiac kosraelah tiac kuh in wi mongo kac. Akwuck fuhlwact. Ma sap inge ma sin mwet nuh kwewa, ma nuh sin mwet nuh kwewa suc isuslac mwet Israel, oacyacpac nuh sin mwet suc muhta, mahtuhlah inmahsrlolos. Inmahsrlowos. Ohinge, mwet Israel nuh kwewa elos oruh oacna ma Leum God El sapkihn nuh sel Moses ac Aaron. Ke lwen sac Leum God El pwacnlah sruf nuh kwewa luhn Israel liki facl Egypt. Sruf 12. Nohfohn na pwacpaclah liki. Sahflah elos tuhkuh liki acn Egypt. Pa ingacn plague se ma ahksahfyelah. Misac luhn wonsese. Insiyac nuh kwewa. Fuhkah ahsoriyac, fuhkah toasriyac in ohiyac se. Na ke Leum God El sapkihn nuh selos in kuh in orekmakihn srao in mahkiyac lohm selos inge, na elos tuhkuh akwucki nuh selos muh, pa inge ma kowos ac fah oruh in akihlenyuck lwen se ingacn. Ma inge nuh kwewa kowos ac oruh, ahkfahsrye ma inge nuh kwewa kowos in muh sruhmuhn nuh sin fihl nuh ke fihl. Na pa inge pacl se ma Leum God El moli kowos lah fal lacna nuh suwos in kuh in akiyac, in akwuck se, in ahkfuhlwactye Leum God ke kuhfa in ahluhkwelah se. Ma yohk se. Ma na yohk srihpac se. Ke nga kom porongo mwe sramsram luhk tahl mihsenge uh, el tuhkuh tuh na akwuck nuh kwewa, akwucki fal nuh ke ohiyac nuh kwewa ma elos oasr kac, ne ke mwet sac, ne ke mwet ma isuslac in compound lalos uh, ne ke mwet ma isusyang in weluhlos inge, fin elos luhngse partake kac, elos enenuh in kohsrlah. Pa inge ma se ma sramsramkihnyuck yohk nuh sihk kom ke ip se met inge, nuh ke kohsrlah se inge. Efuh, fuhkah yohk srihpac in kohsrlah se inge? Mweyen olwelah se luhn God ac Abraham nuh ke pacl se inge. Pa inge ma se ma tuhkuh in kuh in circumcision se inge, el ahkfahsryelah olwelah se inge, ipin olwelah se inge. Na pa na in oan yohrohlos, in oasr yohrohlos ohiyac se ma elos in lihksreni akihlen lah fin tiac fahsr fal nuh ke akwuck ma akwucki inge, elos ac liye mwatan ma koluk lalos. Na suc kuh, suc sesr kuh in stand mulat luhn God, kai luhn God? Ke tuhkuh nuh sihk kom mihsenge uh, el sramsramkihn sie ohiyac ma nga luhngse nga kom in kuh in liye pac yohk srihpac uh. El fahk muh, nikmet kuhtwena sri ke kosro inge. Kosro ma elos ac orekmakihn ingacn, enenuh in ma wowo, enenuh in tiac ma puhla, enenuh in tiac ma luwaclah, enenuh in tiac ma skahpahslah, enenuh in ma na wowo. Ma se ma wo emet ah. Ke elos ahkfahsrye ma ingacn uh, akwuck pac nuh selos lah fuhkah ahkmoulyeyacn ma ingacn. Ac tuh fah tiac boil. Ac tuh fah tiac orek kuhtwena ma nuh kac, ac manman. Krisan ac manman pac. El fahlah oacna ke akwuck nuh selos an, elos ac fah tiac koteya kuhtwena sri ke kosro inge. Nga kom in kuh in eis ohiyac se inge, in kuh in ngwetlah srihsrngi kuht nuh Calvary. In kuh in ngwetlah liye ohiyac se ma sikyak Calvary. Psalm 22, fuhs 17 el fahk kac, wacngihn soko fanna srihke Leum ac fah kotkoti. Ac mwet luo wiyacl sahyac kotkoti srwacltahl. Ke elos tuhkuh nuh yurin Leum in kuhtwena, na misac, ahkfalyelah, ahkfohnyelah ma suhmuhslah fahk uh. Sikyak in pacl sac ma in srihsrngi, ma etuh fah sikyak ke molwelah se inge. Molwelah se inge sikyak nuh sin tuhlihk nuhtin Israel ke luhlahlfongi lalos sin Leum God ac ahkostwen lalos nuh sin Leum God, nuh ke ma nuh kwewa ma El akiyac, elos moul. Orekmakihn srah in kosro inge in kuh in mahkiyac. Na sihk kom mihsenge, fin oasr luhngse luhk kom nuh sin Leum God ac luhlahlfongi luhk kom nuh sin Leum God uh, oasr ahkostwen luhk tacl nuh ke akwuck nuh kwewa ma Jisus Kraist Leum lasr El akiyac, tuhkuh nuh ke El som muhta lah puhla yurin Pahpah tuhmal in kwacfe kacsr. Pa inge ma puk uh fahk uh. Fin oasr luhlahlfongi se inge yuruk kom, lwelah nga kom in kuh in tuhkuh nuh yohrohl in kuh in ahkostwen nuh ke ma nuh kwewa ma El akiyac nuh sesr. Na nga kom kuh in fahk lah ma kuht etawi ohiyac luhn Kraist. Mweyen sikyak ke elos orekmakihn kosro inge, in tiac kuhtwena, kuhtwena sri ke kosro inge. Pa ingacn ma orekmakihnyuck in pacl sac. Na sihk kom ke molwelah se inge, ultimate plan luhn Leum God ke luhngse Lal nuh sesr, El suhpwacma Wen sefanna nahtuhl, in tuhkuh misac facluh, unilyac, kuht in muh kuh in eis moul se inge. Na ke El misac moulyak, na molwelah se inge oasr yuruk kom. Meac nga kom oruh ke molwelah se inge? Kuht ac sifilpac muhta kihsen siyucki, kuht ac sifilpac muhta srihke in luhma ma ohiyac ma ma fal nuh ke ngwetngwet luhk kom uh. Kuht ac srihke kuht in sifilpac muhta sie ma sasuc nuh kac. Ac ke ma nuh kwewa sihmlac, ke ma nuh kwewa akwucki fal wo uh. Ac ke etuh luhk kom arulacna suhfallaclac nuh ke ma Leum God El sruhsrnge nuh sesr uh, nuh ke ma Leum God, oasr yurin Leum God uh. Fin El pa creator, creator lasr uh, na meac kuht kuh in luhmahlah? Ac fin Moses, Aaron, sramsram nuh sin sruf 12 tuhlihk nuhtin Israel inge, ac elos porongo ma elos fahk, ac ke srihpen ahkostwen lalos ac luhlahlfongi lalos, elos moullac liki plwack se ahksingucul inge. Ac nga kom, fin kuht ahkostwen nuh ke ma nuh kwewa ma akwucki nuh siktal uh, ma sap akwuck luhn God ma El fihliyac ke Bible Muhtahl, ac ma ma El sang nuh sin mwet tuhtahf po Lal ke kahs, ke pacl ma sruhmuhnyuck kahs inge, meac nga kom oruh? Nga eis fuhkah? Lah nga oacna in pacl sac ke weluhl Noah, lohng na oruh pacna ohiyac ma nga luhngse oruh kac, luhngse na luhk kac. Na ke kuht lohng tari ohiyac ma sikyak ingacn, ac ke nga kom liye sik in pacl inge uh, ac ke nga kom sifilpac muhta ke mwe lutlut se inge in kuh in eis uh, na enenuh, enenuh in oasr eklac. Enenuh in oasr eklac wowo se. Enenuh in oasr eklac se ma akihlenak. Enenuh in oasr eklac se ma kena. Enenuh in oasr eklac in akiyac luhlahlfongi kuh se. Enenuh in oasr eklac in kuh in ahkostwen ma nuh kwewa, ahkostwen nuh ke ma nuh kwewa ma akwucki nuh siktal. Wolacna nuh sihk kom in kuh in porongo mwe kahsruh se mihsenge inge. Mwe kahsruh se mihsenge inge, el sie mwe kahsruh arulacna lal. El weacng ma nuh kwewa ma ahkfahsryeyuck ma God El akiyac. Ac Moses ac Aaron ahkfahsryelah, ac mwet uh porongo, ke srihpen elos liye na pwacye ma yuc met ah, mwe ahkkweok yuc met ah elos liye. Ne ke ahksingucul se inge, puhsren tuhng ac mwemwelil ke fong se inge in acn Egypt, pwacnwacng tohkohsrahi tiac luhngse elos in muhta we pahtlac. Elos in illac liki acn we. Elos ac sifilpac muhtana elos misac. Kwacfe sel Moses Aaron pruhe kacl in ahkinsewowoyeyuck el pac. Tuhkuh nuh sihk kom mihsenge, kapihn mwe sramsram lasr nuh kwewa ac fohlohkuhtuh na, ahkostwen pa yohk srihpac nuh sihk kom. Ahkostwen pa oasr luhngse se inge oasr yuruk kom, luhlahlfongi se inge oasr yuruk kom, in kuh in ahkfahsryelah kuht in ahkostwen. Meac tuhkuh nuh yuruk kom, fallacna nuh sihk kom in wi nuhnkuh kac, in wi sramsram kac, in wi fahkwelihk pac, ahkyohkyeyacn ma inge nuh kwewa? Kuh pacl uh ac tuhkuh, nga kom wi, nga kom luhlahlfongi. 430 yac. Yac, lusen yac luhk kom ke moul luhk uh kuh in sun? Tiac. Tuhsruhktuh nga kom in kuh in akihlen mwet luhlahlfongi wiyuck kuht tuhkweni akacsruhi sie sin sie ke mwe lutlut se inge. Wi sruhmuhnyac. Ma inge fallacna wolacna nuh sihk kom in kuh in wi eis. Mweyen tiacna ohiyac ma nga kom ahkfahsryelah ke pacl se inge ma tiac line up nuh kac, Leum God El ac eis nuhnak muhnahs nuh sihk kom kac. Ne ke na nga kom misac, ac tuh fah wacngihn sifilpac nuhnak muhnahs se, pahkotwen se ingacn wacngihn. Pa na pa inge ma lwelah nuh sihk tahl mihsenge, tuhkuh nuh yohrohsr mihsenge kuht in kuh in muhta ke mwe lutlut se inge in wi nuhnkuh yohk kac. Kuloh ma luhlahp sin God ke ma nuh kwewa ma El use nuh sesr, ahkuhtweyac sesr, ikacslah muhtuhn insiyacn sesr ke kahlwem ma El fihliyac kuht in kuh in kahlwem ke mwe sramsram, mwe nuhnak uh, mwe lutlut uh. Deacon Driscoll, kuloh ma luhlahp sin God ke, pa ingacn ma sirok, finne oasr tahfwelah lom nuh kac, ac wolacna in porongo pac. Na kuht eis pacl se inge kaksakihn God, lah kuht kuh in fahklah, ac in kuh in tahfwelah ke kuh ma lohkiyac yohrohsr, ke kuhtwena kuh, kuh lahlmwetmwet yohrohsr. Kuht in wacngihnlac liki ma inge nuh kwewa, elan yohkyohkwelihk kac, in kahs luhn God pa inge. Nga fuhlwelah pacl uh nuh sum, kuht fah tuhkuh nuh ke kaliyac luhn toeni lasr uh. Liye Mike Tuman pac. Kuloh ma luhlahp ke kom ac ekasek mwe lutlut se inge ahkuhtweyac kac uh, tuhkuh luhk uh nga tuhkuh in wi kom ke mwe lutlut uh. Ke ikacslah lom, sramsram ke akwuck ke kuhfwen ahluhkwelah se inge, suc kom ahkuhtweyelah kuhfwen ma se inge. Kom sramsramkihn nuh ke fin tiac mahkiyucki kohsrusru in lohm sin mwet luhlahlfongi, kuht lihknin God inge. Na pa elos ac puhla ongaiyac na, elos ma ongaiyac inge, sikyak fin acn Egypt, oruh luhngkuhlwacng se luhn God inge tuhkuh sikyak nuh selos. Keyword se ma kom sramsram ke ma nga luhngse apsrallah na ke uh pa fuhs 43 fahk lah Leum God El fahk nuh sel Moses ac Aaron, pa inge akwuck ke kuhfwen ahluhkwelah. Acn se ma nga ke emphasize uh pa akwuck ke kuhfwen ahluhkwelah, suc ma tuhkuh sin God. Na akwuck se inge ma tuhkuh sin God, na pa sikyak tuh na elos ahkostwen kac, ac fahk lah ohinge mwet Israel nuh kwewa elos oaru, oacna ma Leum God El sapkihn nuh sel Moses ac Aaron. Na ke kom sramsramkihn nuh ke sri ke kosro inge koflah kotweyucki. Na pa yac 2000 tohkoh, ke Passover lamb soko inge, srah kacl se in pacl se elos akihlenyac kohsrusru in lohm selos suc ke srah ke lamb, sang sra hyssop in sang mosrwelah kohsrusru in lohm selos akihlenyac, lohm selos an, tifoklac teotuck, kaliyac lohm selos an, oruh angel of death tiacna uniyac tuhlihk nuhtin God an. Mihsenge, ke nga kom mwet luhlahlfongi mihsenge uh, kuht liye tuh na Leum El eklac Passover lamb se inge yac 2000 tohkoh, tuhkuh nuh sesr, elos ke kotweyuc sri kacl tuh koflah. Kuloh ma luhlahp sin God ke kohlwack na wo lom Minister Frank ke nga wi kom uh. Nga fohlohkohnot pacl uh nuh sum, ac fin oasr fahk sahflah lom ke mwe lutlut se inge, na fah kom kahsrwe kuht kaliyac ke pruhe, ac na kuht fah kaliyac ahksukohsohkye lah mwet lasr uh tuh. Met liki kom som an ngan wi kom in kuh in, met liki kom kahs lah ngan wi kom in akihlen mwet ma liki muhtuhn pac ke comments an, se kuht appreciate pacl nuh kwewa. Ke ma Deacon Alik Kobet, ekuh wo pac nuh sum, Deacon Isacna, kuloh ma luhlahp ke kowos oasr pac in wolacna Minister Frank, atullah ke mwe lutlut se inge. Tamai and Sikra, ekuh wo, Erlinda Iso, sulpac Deacon Alik, kuloh ma luhlahp ke wacngihn limit ke number of comments ma kowos kuh in liki acn wi kuht kac uh. Fin acn Misima pa inge, Lemon Misima, fin acn Kona, ekuh wo pac nuh sum. Yama, Tahfatu Talensru, kwewa pac nuh sum, Rebecca Charlie, aloha. Pa inge suwos ma sikyak ke ip luhn comments ke telecast lasr uh, ac ngan paing kowos pac nuh kwewa ma wi kuht, tuh tiac liki comments ke pacl se inge. Mwe insewowo se inge sesr kuht luhngse akihlen kowos fahsrwelihk. Na pa inge ma sruhk uh, nga fohlohkohnlah pacl uh nuh yorol Minister Frank, ke kahs sahflah lal, kuh curtain call lal, kuh ma sruhk lal in kuh in kaliyac wi pacna pruhe lal uh fah kuht fahsrwelihk. Minister Frank, oh, Minister Frank, nga liye mwet se pahpah utyak ingacn, Suratni, kuloh pac nuh sum Su. Pacl uh nga fohlohkohnot nuh sum, Minister Frank, ke pacl se ingacn kahsrwe kuht ke kahs in kaliyac, pa oacyacpac pruhe. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Deacon ke kahsruh ma tuhkuh pac yurum me an. Ke in akihlen pac mwet lasr, mwet wiyacsr, mwet luhlahlfongi wiyacsr ma tuhkuh pac kahslah pac ke pacl se inge, kuht oasr pac ke, oasr pac viewers ma tiacna kahslah pac ke pacl se inge, Nguhn luhn God in wi kowos ke ma kowos oasr ke acn kowos oasr we an. Kuloh ma luhlahp sin God kowos nuh kwewa ma sulaclah in tuhkuh wi kuht sie sin sie wi kuh. Na pa na ke tuhkuh nuh sihk kom, nga kom in kuh in puhsrallah ke ahkostwen kuh in liye akwuck nuh sihk tuh lah, na lwelah nga kom in ahkfahsrye ma nuh kwewa ma Kraist el akiyac nuh sihk kom pac nuh ke pacl se inge. Nuh ke molwelah se lal nuh sesr tuh inge, ma nuh sihk tuh inge, ma el akiyac nuh sihk tuh lah. Fin pa in tuhkuh in ahkostwen ma nuh kwewa ma el akiyac ingacn, fin fahk muh kuht pacptaislac, kuht pacptaislac. Fin fahk muh in tuhkuh kuhlwacnsap, kuht tuhkuh kuhlwacnsap. Fin fahk muh in tuhkuh ke luhlahlfongi lasr uh in kuh kahsruh sie sin sie, lwelah nga kom in ahkfahsrye ma inge nuh kwewa. Tuh ma inge mwe ahkinsewowo nuh yurun Leum lasr. Well, kuloh ma luhlahp, nga luhlahlfongi lah mwe sramsram uh, Nguhn luhn God ac ikacslah nuh sihk kom in kuh in lihksreni kahlwem kac, ac in tuhkuh pac nuh ke rit luhk kom uh. Nga Leum God El ac ikacslah pac ke pacl se nga kom tuhkuh rit in fellowship yohrohl ke pruhe lasr uh. Ac pa ingacn ma oasr uh, Deacon, ma fal kuht in sifilpac ahkkahlwemye ke pacl se inge kuh ma kuht pahselah tiac akihlenak, nuhnak muhnahs, mwet wi kuht ingacn sihm me pac. Sihm me nuh sesr kuht in kahlwem kac lah ma se luo ma kuht ac kuh in akacsruhi kac, kuh ma fal kuht in ahkfahsrye pac in weacng ma nuh kwewa ma Leum God El ahkfahsrye nuh sesr pac, kuht in tuhkweni kac. Pa ingacn ma oasr uh, oasr fahk sahflah lom Deacon, met liki kom ma ngan som pruhe kaliyac pac. Well, nga ngihsre kom in nuhnak muhnahs, kahsrwe kuht ke sie pruhe an fah kuht kuh in fahsrwelihk. Okay? Kuloh ma luhlahp. Nuh kwewa, kuloh ma luhlahp, pa na kuht ahkkahlwemye ke muhtwacwacack lasr ah, God luhn wi kowos nuh kwewa, ahkinsewowo kowos nuh kwewa. Lwelah nuh sesr kuht in tuhkweni pruhe ke pacl se inge kaksakihn ohiyac nuh kwewa ma sik ke moul lasr. Kuht tuhkweni pruhe. O Leum God, kom Leum lasr, kuloh ma luhlahp sum ke muhtwacwacack ac nuh ke sahflah. Kom aki ma inge nuh kwewa, kom pa sramtweack ma nuh kwewa. Kom pa ahkfahsrye ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp sum ke kom orekmakihn kuht, tuh kuht in kuh in vessel se, kuht in kuh in instrument se, kuht in kuh in mwe kuhfwen mwe kuhlwacnsap se lom. Kuloh ma luhlahp sum Pahpah Muhtahl, God kuhlacna lasr, kuht ac sot ma inge nuh kwewa nuh yurum, elos nuh kwewa ma tuhkuh wi kuht toeni, kuh elos nuh kwewa ma ac tuhkuh pac in lohng ac porongo pac ke recording se inge Pahpah Muhtahl, kuht luhlahlfongi lah Nguhn lom pihrihk nuhnkahsr nuh kwewa. Lwelah kuht in eis kahs inge in usrnguck in kuht, tuh ma inge nuh kwewa in kuh in ase mihslac nuh sesr, ase sukohsohklah nuh sesr, ac in kuh in ahkkweye kuht ke luhlahlfongi lasr uh. Kuloh ma luhlahp sum ke mwet kuhlwacnsap nuh kwewa, kuht inseselac ke pacl se inge in pruhe kaclos nuh kwewa, mwet luhlahlfongi wiyacsr. Kuloh ma luhlahp sum ke ma inge nuh kwewa kuht kaksakihn kom ma luhlahp. Ahkkweye kuht, kuht pahng nuh sin Pahpah, mwe enenuh lasr nuh kwewa, yac srwaclah, acn loes suhlahlahlfongi nuh yohrohsr, acn fototo nuh yohrohsr, mwet ma kuht etuh, mwet kuht tiac etuh ke moul lasr uh pac. Kuht eis ma inge nuh kwewa in pruhe kaksakihn kom lah mwe enenuh lasr nuh kwewa oasr yurum. Kuht pruhe ke pacl se inge sihk, kuloh ma luhlahp sum. Ke inen Jisus Mwet Lahngo nga pruhe. Amen. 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 Well, again, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp.